Mama. Mwana mama. Lunangini, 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 mpangi ame Socorro kuna wina. Ivene kikilu kia mbote, watoma kala, watoma kalanga. Ntondele kikilu, mpangi ame Socorro, muna nkunga miaku, nkunga mieto mia nsi, nkunga mia Kikongo, nkunga mia vata mieto, nkunga mia nkulu mia vata mieto mia ndinga eto. Ngizidi diaka, o mono Joana, ngizidi diaka. Una luzeye, o wantu banzeye, bazeye vo o mono i Joana, o wantu ke banzeye ko, ngizidi mvovele vo, o mono i Joana. Lumbu kie, kwiza kaka nkwizanga muna Kikongo kiame. Savo, e Kikongo kiokio kaka kia kete-kete, e Kikongo kiokio kaka kia kete-kete, kina yalongoka muna Kongo. I Kikongo kiokio kaka ngwizanga kiau, muna kuluvovesa vo, tufeti longokanga e ndinga eto. Tufeti longokanga, tufeti vovanga mpe e ndinga eto. Oyeto twa Kongo, oyeto twa Kongo. Ke savo ko Mputulukezo kaka, Lingala kaka, holandês kaka, francês kaka, inglês kaka, ndinga zankaka kaka tuna longoka, tuna vova e ndinga zankaka. Kansi e ndinga eto kikilu a Kikongo, oyeto twina vilakana, twina vilakana. E Kikongo kieto kina vila, kina vila kikilu. Kina vila e Kikongo kieto. Avo yeto awonsono ke tuvangidi ngolo ko muna Kongo dieto. Savo e mpangi zeto, e Kikongo kieto, akweyi tukwenda, akweyi tukwenda? Yeto awonsono tuzeye kweto vo, amindele, abayiza kuna Ngola, abayiza kuna Afrika, abayiza kuna neku mwana Kongo, abayiza kuna Kongo. Mawonsono, bavanga kikilu mawonsono savo e ndinga eto yavila, e kultura eto yavila. Batuvene e kultura au, batuvene e Biblia au, batuvene o Nzambi au, batuvene, mawonsono batuvana kaka, mawonsono batuvene. Oyeto mpe tutambudi kikilu mambu ma mindele, savo e kultura eto tuna vilakana, ke tuzolele vova diaka e ndinga eto ko, ke tuzolele vanga diaka o mambu meto ko, ke tuzolele diaka kima ko, savo yeto mambu ma mindele kaka, ma mindele kaka, ma mindele kaka, ma mindele kaka. Savo, ke tuvovele ko vo, avo tuvovele vo tuvutuka muna kultura eto, tutala manima, tuvutuka muna kultura eto, tufeti mpe kala una bakalanga akulu zeto. Owo, owo. Avo tuna vovele kultura eto, tufeti talanga mpe o mambu kia mambu yeto tufeti baka ya kultura eto, twenda kuna ntwala. Ke savo ko mawonsono kaka, o kultura, o kultura, o kultura. Ke tuvutuka manima ko. Ina wonsono tuzeye kweto, ke tuvutuka manima ko. Kansi e história, e história ke kivilanga ko. História ke kivilanga ko. Ke tulendi vidisa história eto ko. Savo, ngina kuluvovesa. Lumbu kie ngina kwiza, yaluvovesanga, yalujulanga o matu, yalujulanga o meso, lwatoma wanga, o meso mamona, o matu matoma wanga. Savo, oyeto wana Kongo, tukala ye ngangu. Oyeto wana Kongo, tukala tuziula o meso, tuziula o meso, tuziula o matu. O mono kwiza kaka nkwizanga muna Kikongo kiame, ke savo ko ngina kwiza, mono nze toma vova e Kikongo. O mono mpe Kikongo kizeye kio toma vova ko. E Kikongo kiokio kaka yalongoka kuna vata. I Kikongo kiokio kaka kia mbimbimbi, kia kete-kete. I Kikongo kiaki, Kikongo kiokio kaka ikwizanga kiau, yaluvovesa vo, tufeti longokanga e ndinga eto. O wantu ke bazeye vova Kikongo ko, luvanga kikilu e ngolo lwalongoka e ndinga eto, ampangi zame, e ndinga eto. E Kikongo kieto kina vila. E Ne Kongo dieto, savo e Ne Kongo dieto. Akweyi tukala, savo akweyi tukala? Wantu ayingi ke bevovanga dia ndinga. Vovele kadi oyeto Akongo tukala kuna Mputu, savo. Minungo bese. Akongo yawonsono bekala kuna Mputu. Mangala kaka, Mangala kaka tuvovele, Mangala kaka tuzolele vova, Mangala kaka, Mangala kaka. Ankuti zaba. Ke tuvovele ko vo, ke lulendi vova Lingala ko. O mono mpe ngina vava, e Lingala vova kikilu mvovanga kio. E Lingala mpe, vova kikilu mvova kio, e Lingala vova kikilu mvova kio. O muntu kalenda kumvovesa ko vo, o ngeye kulendi vova Lingala ko. O mono e Lingala, vo nzolele vova e Lingala, vova kwame mvova. Kansi, avo ngina vova e Lingala, nzeye mpe vo, e Kikongo kiame mpe kina vava. O mono mpe Kikongo kiame, nze toma vova e Kikongo kiame. Savo, tuna vovela kaka, malembe, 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 kwiza kaka tuta kwiza. Malembe, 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 malembe kaka, tuna mona mpe vo, o wau, wantu ayingi bena kwiza mpe muna internet, bena vovela mpe ndinga eto, bena vova muna Kikongo kieto. Savo kiambote kikilu, kiese kikilu, muna mona vo, o wandumba, aleke, matokotoko, bena kwiza bavovelanga e Kikongo kieto, bena vova muna kuma Kikongo kieto. Savo, e nsoni, tuna katula e nsoni muna Kikongo kieto, lukatula kikilu e nsoni, savo yeto twa Akongo, e Kikongo kieto ke kina ndinga nsoni ko, ndinga mbote kikilu, tufeti kio vovanga kikilu, ke tulendi mona nsoni ko. Ekuma tumonele nsoni, ekuma, ekuma? Oyeno mpe lufeti longokanga mpe ndinga eto. Ke savo ko oyeno. Oyeno lukalanga kuna Kongo, oyeno lukalanga kuna Ngola, savo, luzolele kaka vova vo. Oh, oyau bekalanga kuna Mputu, bazolele vwatanga mindele. Oyau bekalanga kuna Mputu, bazolele vanganga mindele. Oyau bekalanga kuna Mputu. Oyeto tukalanga kuna Mputu, tuzolele vanganga mindele. Oyeno lukalanga kuna Afrika. Eh? Oyeno lukalanga kuna Ngola, nki luvanganga, nki luvanganga? Wantu ayingi bekala kuna Ngola kutu, e Kikongo kutu ke bazeye kio vova ko. Eh? E ndinga zeto za nkulu kutu ke luze vova ko. Savo, putulukezo kaka, putulukezo kaka. Eh? O dia, putulukezo. E ndinga, putulukezo. Mawonsono putulukezo kaka, putulukezo. Oyeto kutu e ndinga eto, akweyi kina? Akweyi? Eh? Savo mindele bayiza, mindele bayiza. Bayiza, mindele bayiza. Savo banata e ndinga eto. Banata e culture eto. Savo yeto, ke twasala kutu e kima ko. Eh? Ke twasala kutu e kima ko. Savo tutoma banzanga. Tutoma banzanga kikilu, tutoma banzanga kikilu. Savo, e culture eto. Namona ve. Kwiza tuta kwiza, baba, ke savo ko, tuna kwiza kaka, savo, twavovanga mambu.